Nĩ nzĩa sya. Hello? Mwĩsembany'a kĩvĩla kyakwa. Sure, twĩ live, ona wĩ live. Nĩ Kasolo. Mwana aku ti ũvanda alea na kĩvĩla. Ĩĩ. Wona no kana ili ata? No wĩ TV. No wĩ TV. No wĩ TV. Anabi, hakuna kitu tunaweza kubali aongee. No wĩ TV we. TV-inĩ. No wĩ TV. Ũyane nde TV-inĩ. No wĩ TV. Kasolo. Tũyamba nenga mũndũ chairman ona tũtwaie. Mũnatũtwaie kĩlavu, ĩla namũtia kĩvĩla kyuma kĩmwe mũitũtwaa kĩlavu. Kĩvĩla kyakwa kokĩsa kwoswa. Ondoka wewe. Ondoka wewe, wacha. Awacha hiyo kitu. Ndiye sasa kwĩthukĩĩsya Kasolo. Avangĩte kĩndũ kĩmwe na Mesha. Aiye. Mavangĩte kĩndũ kĩmwe na Mesha. Wacha wewe, kwanza ngeza hivi haima mbu wachi ni amaji ya maji ya ndola sio. Wacha wewe. Wewe ndika na tutine. Ndweke we, komisa. Ete ngwatĩe simu. Ete ngwatĩe simu. Aya. Nosi ũnena nake. Yu nĩ wĩsĩkĩli, yu nĩ Masekete nĩ sana ũtwĩ kwa chairman. Ah, wacha wewe. Ebu tũmĩwa wose ũkithathi wakwa ũnengane ngwanĩwe na ũsũũ wa ndengũ. Ninalaani hiyo. Jina la Yesu. Wacha wewe, wacha hizo vitu kabisa. Kwa hivyo, o tondũ vate ũtokĩla Ũkamba akasya, "Ninya nĩtawa Feima." Nĩtĩsĩ ũla wokie na Feima nũũ. Kana mũndũ akokĩla akasya, "Ninya nĩtawa King of Cumberland." Nĩtĩsĩ ũsu wĩ Kasolo. Ũkĩla wose kĩvĩla kyakwa ũnengane ata tena nĩ mwana ũla mũkũũ. Nĩona we mwene toenda o mbasya we. Tena nĩ mwana ũla mũkũũ, wose ũkithathi wakwa ũnenge mũndũ ũkie yo. Wose syĩndũ wasye mwana wa nĩnakũdisown. Nĩ mwene nũngama ma TV-inĩ ngasya Kasolo ni babangu hata kama yukoje. Nĩkũkũlya Masekete. Ĩno no ũtukiwa tũkũvyawa. Ninyi chairman. Ngai atũnengete nzwĩĩ kũndũ kwingĩ mũno, eka yu mwene sya mũtwe. Nafikiria Mungu, na ni Mungu ametupatia hizo nywele. We, ũka, ũka. Kasolo, kutoka leo, I am the chairman. Meshack ni chairman wa foundation ĩla wambĩĩsye. Ila na bado twĩ na some launch rasmi. We are launching it mwezi wa 11. Twamina ona launch nĩwe ũkethwa twĩka yu founder. Ona we ti chairman, nĩ founder. Ethea kwenda mbeno kita. Aye. Hawezi. Nendai. Nĩthukĩte nendai. Nenda tũkwĩte chairlady nũndũ. Umaalũka. Umaalũka pu. Umaalũka pu. Umaalũka pu. Onakuwa mwene nĩ chairman waku. We. Nikikoa una nikisema King Kasolo, simama pale. Founder Meshack Mwengei, simama pale. Kana ũmũnthĩ umaale, ba tũtavye ĩĩ. Kuma ũmũnthĩ nĩtawona. Ũndũ ũmũnthĩ Gladys Kanatis nĩwe waiyĩta boss lady. Ĩĩ. Nũkwona ũndũ Meshack, nũndũ, na nĩ ũndũ ũnetie kũmwĩta kĩndũ wa mũkĩlĩ, kĩndũ wa mũkũlĩ. Kĩndũ wa mũkũlĩ. Ĩĩ. Oyu, ndwĩsĩ ona yu weta mũndũ kĩndũ wa mũkũlĩ, wĩw'a kwani kaola avotio ni? Kaolawa. Nona? Ĩĩ. Nona yu tondũ yu kana kau ketawa Shine, andũ angĩ mayĩta, andũ angĩ u methaa mayoneka, mekaĩyĩatĩĩsya. Ĩĩ. Meshack oke na ĩsyĩtwa yake ũmũnthĩ ĩte mũtwĩlele mataa, ketha ndenyota ya ĩyĩta masyĩtwa. Tũma nondũ tũmwĩka. Nĩ sawa ĩndĩ. Bas. No way. Kasolo. King Kasolo. Kasolo. Mwenye kana kano wakite kĩvĩla kĩ. Tumemaliza. Eka tukitoka vice. Eka nikitoka vice. Very nice. Eka ni, mwa. Nikala kakalunga, kavitite kakitoka. No problem. Kiti kitoka vice. Advisor kana counselor. Kana na isi. Katika advisor. Makora nikaito. A counselor. Na tuikatia twendo nako. Eka tukitoka vice. Hii kiti nimefanyia kazi. Tukita ukatwa kaeto twika twa jemba twika vivia. Hii kiti nimefanyia kazi ũtukũ. Eh? I don't, kamba kwa Hapana. Kamba kwa nuiwie. Hii kiti nimefanyia kazi. Kwanza yu, ndio tena tũwete kĩla. Hii kiti nimefanyia kazi. Tena kwa nimesha katibu. Aya siata. Aya basi. Tena loudspeaker mwanyi. Usuti ngai. Na loudspeaker mbingĩ mũno. Bas. Aya kala ndende. Wona kĩndũ kĩle kĩo kala kile. Kana kio kile matukũ meana. Ithukĩĩsye ĩĩ. We. Nanye nini? Mbona undisabu kwĩtha we chairman? Ũle vau. Pio na nailo, kwanza naile kwĩ mũndũ ailombia ĩĩ, Masekete ve. Ndwĩsĩ kana ve producer. Ngoye ve syĩndũ tũtaweta ndũnĩ. Unajua kuna producer. Kuma netwa chairman, nĩsilĩte syĩndũ mbingĩ mũno ainime, ainingĩkĩa Ngai nĩ ngũsĩ. Kelĩtu kanini kayambĩĩa kwina, kathi kwa producer mũseo mũno. Kwanza wĩsĩkĩe. Kakũna mbathi na kaĩva ngili 40 na kĩndũ. Na mwana ũsu, vandũ va ũkanenga master copy ya mbathi, anataka alale na yeye ndio ampatie hizo nyimbo. Nenda ũkatsingania. Imagine, kambĩa mwa, Masekete, nĩnĩsĩ wanena andũ nĩmew'a, ngania enda angusye ĩkanda, nĩkana anenge master yakwa nake atũlĩa. Nokĩlie o simu. Namũkũlya nũũnenga ngania mbathi syake, kana no nginya ũmũthuthue. Ambĩa, "Unajua sasa Jackson?" Namwĩa, "Sitaki unieleze, sitaki any statement." Mbathi nũumya. Nyimbo utampatia ama ni lazima umthuthue? Ambĩa, "Mwambie akujie saa 8." Na yake letu, usiende kwake, naendea na akutumie saa 8. Na kangũnĩa simu saa 10 kambĩa, "Nĩnatũmĩwa mbathi."